Salute à tutti, È campà quì ind'è u Rustinu, terzu ghjornu, è oghje simu trà u Rustinu è a pieve di Vallerustie, è simu in paese di Loriani, ma dinò in Ponte Novu cù Flavie Guerrini. Flavie hè agricultrice, face a so farina di castagna in famiglia cù u so babbu, hà dinò e so ghjalline, vende i so ovi, hè dinò guida turistica ind'è u rughjone. A ritruvemu subitu dunque in u so paese di Loriani, nant'à a cumuna di Cambia. RCFM, È campà quì. Allora, simu in Loriani, in un castagnetu, in un castagnetu chì no travagliemu eiu cù u mo babbu. Allora, eiu aghju decisu di ripiglià a spluttazione di u mo babbu, è ci femu a farina castagnina. Avemu una vintina d'ettari di castagni è femu a farina castagnina, avemu tuttu per fà tutte e tappe di trasfurmazione, a siccareccia, dopu si sceglie quì è dopu si manda à u mulinu. Femu tuttu noi. È avemu una banda di una trentina di vacche per l'allevu, micca per u latte, per l'allevu. Allora, e ghjalline ùn sò micca in paese, sò in Ponte Novu. Un ghjornu aghju avutu un'opportunità per cumprà un terrenu bordu di strada, dunque aghju decisu di cumprallu, è tandu aghju stallatu e ghjalline quaghjò, per a vendita hè appena più faciule, è cusì a spluttazione hà dui lochi, si pò dì. Micca solu in un paese o solu in Ponte Novu. L'ovu hè vendutu tuttu in vendita diretta, cum'è a farina, noi simu vendita diretta. 2 anni fà aghju decisu di vultà à l'Università di Corsica è di passà un diploma di guide conférencier. È cusì prupongu duie visite quì in paese, dunque una visita di spluttazione è dopu una visita appena più storica, possu dì, postu chì hè a visita di e cappelle rumane di San Chilgu è di Santa Maria. È facciu dinù i giri di Corsica cù i gruppi, ma quì ùn hè micca in paese. Allora, eiu travagliu à spessu, digià per mè hè impurtante perchè sò i mo lochi, dunque, bon, per mè hè una primura di mette in valore i mo lochi. Facciu à spessu u museu di Merusaglia, dinù, cù e scole, u ponte di Ponte Novu, postu chì hè di a listessa storia, di u listessu mumentu. È pensu chì sti dui rughjoni à livellu culturale sò assai ricchi è pensu chì ci hè qualcosa da fà. Enfin, à mè mi piacerebbe à sviluppà di più stu latu appena turisticu, fendu girandulate, forse à pè o à cavallu, mi piacerebbe. È dopu à tene sempre sta leia cù a terra, cù l'agricultura. Dicu sempre agricultura, hè per mè una listessa parolla. È dumane, per u nostru quartu ghjornu di Rustinu, ritruveremu un capu d'intrapresa, Francescu Maria Picuri. À dumane, dunque, per u nostru quartu ghjornu di Campà quì, ind'è sta pieve di u Rustinu. RCF M, È campà quì.